السلام علیکم، سلام، بلوچستان پروگرام اٹی جی ترا خیر محمد بلوچ نم ساڑی مس۔ یقیناً نن نمے پارین کہ ہراڑے مسک اینو ننا ثقافتی دود ربیدہ مننگ ءِ۔ 2 مارچ نا حوالہ ٹی چاہے یونیورسٹی مرے، بلوچستان یونیورسٹی مرے یا کرے، میونسپلٹی مرے یا پریس کلب مرے یا پین مختلف علاقہ تے ٹی اینو سنگت آک اڈ تسنو تو بی ایم سی ٹی خواجہ پارے تو یقیناً مختلف علاقہ تے ٹی تو دا ٹائم نن تو سردار عمران بنگلزی صاحب ہم موجود ارے اور منیر جان پرکانی مرے اور ایلو سنگت آک اریر تو ننو تو تالوال کینہ، سردار نن ہرفنہ کہ اینو نا رسم رواج نا حوالہ ٹی کہ اینو نا دے نا منافنگ نا مقصد انت ءِ اور دا دے انت کہ ضرورت مس کہ نن تینا نوجوان تے اور چنا تے نن پاننگن کہ نن ننا اسہ ثقافت ءِ، ننا اسہ پہچان ءِ۔ جی سردار صاحب۔ مہربانی خیر محمد جان، ای نما شکر گزار اٹ کہ اینو نا خاص انگا موقع نا زی آ نم ننے ارا ہیت گزارشات پیش کننگ نا موقع تسر۔ کل آن مست ای نمے، نما ٹیم، نما تمام سنگت آتے اینو نا دا کلچرل ڈے نا است انا گہرائی اٹ مبارکباد ایتیوہ۔ ہراتسکا کہ نما سوال نا حوالہ اٹ تعلق ءِ اینو نا دے ئنا کہ نن دا اینو نا دے انتکہ منائفنہ۔ یقیناً ننا صبح و شام ننا زند ئنا ہر پہر، ہر ساعت ننا کرے تینا رسم، تینا رواج، تینا دستور تون گدرینگک۔ اور بلوچ قوم ہزارہ سال ئنا اسہ تاریخی و حیثیت اس تخک اور دا تاریخی ہزارہ سال آتا حیثیت ٹی ننا بنیاد مسنے ننا رسم، ننا رواج، ننا دستور۔ اور ہرا دستور اور ہرا روایات آتا نن امین ان، ہمو روایات آتا نن مضبوطی کے، ہمو روایات آتا زی آ عمل درآمد کننگ کے، ہموتا زی آ تینا زندے مطابق اٹ گدریفنگ کن یا گڑا نی دا پاننگ کیسہ کہ بروک آ تینا نسل آتے کے تینا رسم، تینا رواج ءِ مضبوط کننگ کے، محفوظ کننگ کن اینو نا نن دا دے منائفنہ۔ ای فخر اٹ پاننگ کیوہ کہ بلوچ قوم ہزارہ سال تیان اسہ تاریخی و اہمیت نا حامل و قوم اس مسنے۔ نن رسم، رواج، غیرت، محبت، مہمان نوازی، دا گڑا نا کہ ارے مالک مسنن اور دا گڑا نا علمبردار یا دا گڑا نا کہ ہرا نشانی ءِ، نا کنا دا دستار، نا کنا دا صدری، نا چوٹ، نا دا بود و باش کہ ارے، دا گڑا نا کہ ارے نے پہچان اس ایتک، دا گڑا نا پیغام اس ایتک دنیا نا ایلو قوم تے کے یا دنیا نا ایلو کونہ غاتے ٹی کہ نا بلوچ قوم توسنے کہ بدقسمتی اٹ ہرا مچہ رسم و رواج آن مچٹ اسہ پلو آ مسنو، رسم رواج آن ہٹائنگانو، او قوم تے کہ دا دے ئنا اہمیت، دا خاطر آن زیات، زیات اہمیت نا حامل ءِ یا دا خاطر آن دا گڑا نا کرے ننے ضرورت پیش بریکک کہ نن تینا باوہ پیرہ غان ہراکہ صدی تیان، صد آ سال تیان پیرہ بن پیرہ غان ہرا رسم رواج بننگ ءِ، اودے نن منتقل کین تینا بلوچ ئنا، دنیا نا ہرا کونہ غاتے ٹی بلوچ قوم توسنے یا ایلو ننا ہمسایہ اقوام آ نن دا گڑا نا میسج اس تننگ خواہنہ دنیا ءِ کہ دا بود و باش ٹی دا رسم رواج نا کہ نن مالک ان، نن بلوچ قوم غیرت مند، مہمان نواز، محبت کروکو اور اسہ کہ ارے پر امن و قوم اسے نا حیثیت اٹ دنیا نا تہٹی نن تینا وجود ءِ تخنہ۔ تو دا گڑا ٹی ای دا سمجھوہ کہ اینو پگہ نا ہرا کہ گلوبلائزیشن نا دور ءِ، اینو پگہ ہرا کہ الیکٹرانک میڈیا نا دور ہرا تیزی اٹ چلینگ ٹی، بدقسمتی اٹ ننا رسم، ننا رواج آتا زی آ دا موکو نا جال آنبار اسہ جال اس، او مغرب نا اثرات آک ننا زی آ تمنگ ٹی ءُ، ہرانا وجہ غان کہ اگر دا دے مفروس، اگر دا بلوچ کلچرل ڈے اگر نن منائفپروسن، ممکن اسکہ کہ بروکا 30، 40، 50 سال ٹی دا رسم رواج آتا اہمیت آک ننا نظر آتے ٹی ختم مسرہ، نن دا گڑا غان مر مسنہ۔ تو نن دا پانہ کہ ہرا ٹائما کہ ننا زی آ مغرب نا یلغار مننگ ٹی ءِ، الیکٹرانک پرنٹ میڈیا نا ہندن اوڑتون ساتھ ساتھ نن ہم فائدہ ہرفن، گلوبلائزیشن نا نن ہم دا فائدہ ہرفن کہ نن تینا دا خوبصورت انگا، دا زیبا انگا، غیرت مند انگا رسم رواج اور دا تینا دستور ءِ، تینٹ ہم دانا زی آ عمل پیرا مرن اور دنیا نا ایلو قوم تے کہ ہم ہندادے کرے پیغام اسے نا صورت اٹ نن کنوے کین، مونا قوم تے گدریفن تہ۔ لہذا ای تینا تمام بلوچ قوم ءِ فخر اٹ اور مبارکباد پیش کیوہ دا دے نا منائفنگ آ۔ اور نما خصوصاً میڈیا نا، الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا نا ہم شکر گزار اٹ کہ اینو پگہ نم ہم ننے بہترین کوریج ایتنگ ٹی ارے بلوچ نا تشخص، بلوچ نا کہ ارے ہندا نشانیات آتے پیش کننگ کہ دنیا نا مون آ۔ لکھ منت وار سردار صاحب، یقیناً سردار صاحب راہی تے کرے کہ اینو نا دے ننا مقصد دا دے کہ ننا بروک نسل ءِ دا معلوم مرے کہ ننا مہمان نوازی نا انت رسم اسرہ، ننا کرے تولنگ بش مننگ نا انت رسم اسرہ اور ننا ثقافت نا انت رسم اسرہ۔ تو دا حوالہ ٹی کرے منیر جان نا ہرفوہ ننا بروکا ورناکو کہ او کرے انت میسج ایترہ تینا ورنا تے کہ آیا دادے مون مستی امر دیر اور گڑاس ننا ہندن کلچر نا گڑا اریر کہ ننے خبر افک، بایدے کرے ہمو بریر مون آ تاکہ ننا بروکا مخلوق ءِ معلوم مرے اور کرے پین مخلوق ءِ معلوم مرے کہ بلوچستان نا اور بلوچ نا مخلوق نا اخہ بھلو رسم اسے۔ جی منیر جان، دا حوالہ ٹی انت پاننگ کیک؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کل آن مست دنیا نا ملکی اور انٹرنیشنل سطح غا ہراڑے کہ بلوچ دنیا نا ہرا کونا تیٹی موجود ءِ، بلوچ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن نا کنڈ آن او کل ءِ اینو نا دا کلچر ڈے آ مبارکباد پیش کیک۔ خیر محمد۔ دنیا نا تاریخ آک اگہ نن ہرن تو بھاز آ قوم آک دے پہ دے ہراکہ تیزی ٹی تبدیلیک مننگ ءُ، اوتے تو اوار اوار بھاز آ قوم آتا تہذیب آک، ثقافت آک ختم مننگ ءُ۔ اگر دا دن کہ اینو دا کلچر ڈے ءِ، دا کلچر ڈے اگر مفروسس تو دنیا ہرا تیزی ٹی بدل مننگ ءِ، قوم آتا ثقافت آک، تہذیب آک، کلچر آک، رسم و دود آک موجودہ ہرا صدی ءِ، 21ویں صدی، ٹیکنالوجی نا صدی ءِ، اونا کنڈ آ ہننگ ءُ۔ تو نن سوشل میڈیا نا یا دا ایلو سنگت آتان ہم ہمیشہ ہندا خواست کرینن کہ دا دے ءِ اسہ قوم اسے نا حیثیت اٹی دنیا بھر اٹی بھاز جوش و خروش اٹی منائفنہ۔ انتئے قوم آک اگر نن دا دود آک، رسم آک، رواج آک تینا الینہ تو دنکہ دنیا ٹی ایلو قوم آک ختم مسر تو اللہ کپ ان قریب 100 سال یا 200 سال آن پد شاید ہمو قوم آک کہ ہرا داسہ اوتا کلچر ختم مسنے، او کلچر آک ٹوٹل ختم مریرہ۔ اور بلوچ کلچر ڈے دنیا ٹی نن دا پیغام ایتنہ کہ اسہ امن ئنا پیغام اس ایتنہ، اسہ خوشحالی، اسہ امن ئنا اور پڑھا لکھا بلوچستان نا ہرا پیغام مسنے، اونا نن پیغام ایتنہ۔ منت وار سنگت۔ لکھ منت وار۔ یقیناً کہ ہرا ننا ورناکو او منہ پیغام ایترہ کہ نن کرے امن پرستو کرے قوم اسن اور کرے یقیناً ہرا کرے ننا مقصد ہندادے کہ نن تینا بروکا نسل ئے کرے تعلیم ایتن اور کرے ہرا ننا دود ربیدہ اوتے کرے مون مستی ہتین۔ تو لکھ منت وار اور انشاءاللہ بلوچستان میڈیا نا کرے ہندا ویڈیو تو مون مستی نمے اسکان راہی کرون اور کوشش کرون کہ ہرا ننا کلچر نا گڑاکو نن نمے اسکان سر کرون۔ لکھ منت وار نما جی ترا جی ترا۔